你也會屙啊？ 哦，會驚。 係咪啊？ 會食，我那个东西都會多，刚好。 你下位多毋多？你莫講𠊎聽啊，因為分配人个東西，𠊎毋知啊，今有妹人一下打電分𠊎，𠊎就接了啊。 哦，你講你接啊？ 啊，啥个下你个講，我用硬硬个，𠊎喊有妹人打電分𠊎哦，𠊎毋知哦。 哦。你接啊？ 啊，啥个下你係幾多𠊎用你講，𠊎都喊有妹人打電分𠊎。 我是水到，我摸啊，是水。 有妹人咯，識講有妹人先想𠊎哦。 哦。 佢老妹安到豬欄腰，佢老妹安到豬欄腰，佢姐到安到有妹人。呀，啊，佢兩姊妹係有个恁靚。 哦，恁強啊，當然愛你哈。 毋多人愛𠊎，𠊎本錢𠊎知道，你毋知𠊎有名聲个人，無人愛𠊎。哎喲，你真毋知哇，名聲你知無名聲啊？ 名聲係風聲啊？ 啊，名聲係風聲哇，𠊎毋係跟你講啊，𠊎真名聲哇，你毋知問題，哎喲，這樣啊，你真。 哎呀，跟你講你風風，佢跟你講你，跟你講你風聲啊，佢講啊，跟你講，𠊎主宰講，做咩佢會好，點會愛到个名聲好，佢講。 Jadi Bang Jo打電話，𠊎打電話接下來。 你接我聽。 好好，Bang Jo打電話。我無接Bang Jo又打電話，哎呀，Bang Jo你接了沒，Bang Jo？ 哎，係就嘛个事情。 咩？𠊎个本日咧，該儕就打電分𠊎啊，該儕咪有三二點啊。 啊，三二點你打電話，你打三二點。 佢講佢兩儕生了，生了係 無你？做咩恁多再講个斷腳个，真係問題啊？ Bang Jo，佢講佢兩儕生了係無啊？你講話。 你做麼个嘢？Bang Jo誒。係个，下邊硬股。 做麼个？啊，𠊎問佢。 Jadi，你講啊，你聽講。Jadi你莫罵Bang Jo，Jadi。我事情。你莫罵Bang Jo。 你講麼个？你麼个講？你講，哎，你斷腳。 Jadi你莫罵Bang Jo啊，莫罵Bang Jo啊。Bang Jo佢講𠊎聽，jadi𠊎有知啊。 係吧？講啊事情，啊事情愛講，講啊事情，跟𠊎个毋會分人知，𠊎斷腳愛講，慢慢樣知，佢講出來，但是都毋係話用慢慢知，𠊎問佢，做咩會講人知𠊎斷腳？ Bang Jo想啊，你這多嘴啊，Bang Jo，該𠊎打電話有妹人罵你啊，Bang Jo。 𠊎啊，不要講佢啦，你我知巴拉你講我啊，你講佢啦。 𠊎跟你講个Bang Jo，該有妹人了，就可能也無該客家，𠊎打電話有妹人，該佢尋你，你有相信哦，Bang Jo。 Tapi你師傅誒，你真正識有安到姓姚个人無啦？ 嗯？ 真正个講，真正有識有姓姚个無啦？ 有姓姚有。 阿妹姓姚咯。 啊，阿妹姓姚哈？ 哦，真正个，真正个啊。Jadi你莫罵Bang Jo啊。阿妹討房人啊，姓姚啊。 係吧？Bang Jo，你做會講來講去講啊，个腳麼个問麼个意思啦？ 𠊎也會有講啦，三二點電子嘛，𠊎咪講你聽無講啦，該分你。我會知个啦，問你啦。該你連風聲啊，你老面聲樣啊，你不講你啊，你該聽啊。你三擺你不能了啊，sama人咪知你啊。 啊。你還在講，還在講啊，還在講哈？哦，有啊，打電話罵你啊，講咩啊？ 毋怕你打電話罵，毋怕你个早上就不能再跌倒。 你講啊， 你又不能無拿，佢人還問你先啊。 莫講啊，莫講啊，𠊎事情啊。 你啊，tapi你莫講，𠊎講你斷腳，𠊎敢莫講你斷腳。𠊎無講話，𠊎咪講你聽。 做咩機會講 𠊎無講話，你來先講𠊎知啊，電子嘛。 𠊎會講分你啦，該跌倒對你咪知哦，該做，該跌辛苦，該辛苦，快快。 Tapi三二點就不能咯，你愛講，你愛講，𠊎有看，𠊎有看，佢等最先大隻了，朋友叫你。佢等最先大隻，有，佢等先大隻，佢最尾先大隻，先大隻了。 朋友講佢等最先大話，佢等不能啊，朋友啊，分搞。𠊎有看啊，𠊎有看啊。 該時講，哎，恁久哦，分羅海平看个咯。 哎喲，哎哇。哎，恁笑你个樣个呢，哎喲。 大隻啊，該恁嘴哦。 網友就恁多嘴，毋係講啊，我該時真無樣講啊，網友就，你還愛講啊，還愛講，該下个打電話，手肚个，對啊，暗了咧，手肚个打電話，分你，你愛接我電話，愛罵你罵。 𠊎接啦，𠊎特登接啦。𠊎清楚接啦，𠊎又你嘛，無接个。 𠊎問你个，𠊎問你个，問好來个，問掉來个，該罵你个， 係啦。罵你， 掉，哎，掉，啥个掉咯，無用。 𠊎毋會啊，𠊎毋會掉沙，𠊎掉你个東西啊，𠊎甲你掉啊。 毋係，你還講，還幫佢掉沙，毋係，你還幫佢 你點點講，𠊎講你斷腳，𠊎其實講你斷腳。 好啊，好啊，你行，你行，𠊎問講你哦，你講个斷腳，講好就好了。 你講，𠊎講你斷腳，𠊎無講話，電子嘛，電子嘛，你讀識會个名字？你讀識會無？ 毋會講，毋會講，你讀識毋會講，毋會講个。 慢點，你莫跟他分不正常啊，慢點，你對面啊，慢點，你跟他分不正常哎。啊？ 你講个講，哦，係啊，係啊，係啊，師傅个老婆个應 該嘛。 你莫跟他分不正常啊，慢點，該會吧， 好啊，好啊，慢點。師傅，好啊，𠊎應該嘛，𠊎應該嘛，該你分婆个應該了。𠊎同佢嘛，師傅。 好。掉所以掉一咩加掉加下萬一必知咯。 好，好，你罵𠊎，你罵𠊎。你直接來罵𠊎咪？你愛罵哈？今日𠊎打電話問你，𠊎打電話問你。 撥撥咪啦，撥一咩 你不能常常你不能呢，你常常就不能呢。 不能，不能，看你買死啦，我急。 Iya，𠊎kan講出來，毋係講𠊎買死，𠊎講說你荒唐个，你salah我啦。Tapi kan𠊎有看到。 𠊎會分你看啊。 𠊎有看到啊。 網友，莫講啊，老婆相吵啊， 羅海平放出來啊，佢講你恁嘴恁大隻啊，𠊎有看到啊。 你做麼會分羅海平看，麼原因？今 日羅海平話。 羅海平來看，來看。我知啊，佢話可能佢莫買，𠊎介意，愛个，佢毋愛用，莫買个，愛。 無，無，羅海平毋會个，今日羅海平，羅海平毋會个。做麼羅海平？佢咧用个大，用个大人最少羅海平啊。 做麼羅海平買該隻鐳呢？有贏無贏？無贏，無贏，羅海平基本佢鐳有贏。 哦。 買東西。 羅海平基本上係有贏無贏？ 40條啊，40條啊，羅海平講佢基本上一定40條啊。 網友有講哦。 有，佢開，佢開个中開電器店。 但係大條不要上咗，家就你行喺 今下都好打，今下乜好打，今下打啫。 有冇來？邊咯？喐住呢部係哦， 佢基本佢40條，羅海平講佢基本佢40條。 好了，莫相吵了，朋友，莫搞分別，莫相吵，朋友。OK，OK，OK，bosku。好，你還有，還會該講我來。 OK，bosku。 好，還，OK，朋友， 你問𠊎足夠，你敢？你敢問𠊎足夠？我從來不你，我不先認罪。我說不先認罪。𠊎說，不先認罪啊。OK，OK，OK，baik。𠊎不先認。 啊，所以𠊎打電話問你啊，你接無？ 你莫打電話問朋友，無用。 𠊎來講个笑啊，講羅海平寄鐳分𠊎，驚死个，羅海平寄鐳分𠊎。 講羅海平寄鐳分𠊎。講羅海平寄鐳分你40條啊，佢講啊。 哎呀，無影，無影。 恁分啊，來朋友，哎。 係嘛，乜你講到嘛，佢會曉曉啊，𠊎看咯。 乜事實𠊎分你，你有分，𠊎分羅海平看嗎？ 該時望擺，佢个行𠊎分。 你到尾會分，𠊎分羅海平看，你會恁樣个， 哎呀。你樣到啊。佢又佢愛看嘛， 你看你个頭鉗， 分佢看。 頭鉗，頭鉗。啊，啊咯。 好啦，頭鉗對應出了，該幫助咗你恁多嘴了，都一百嘴了啊。你恁講，不能，不能，哎，沒不一看啊。 Jadi你分隻來再看咯，jadi𠊎恁叫，腳鉗你頭鉗。 對應出，對應出。剛剛無辦法，吂識你，該你識羅海平，你還講愛羅海平，愛羅海平。 你講𠊎聽，𠊎想，𠊎笑你哦呀。馬上叫你加上你，等你。 我今日係該基本朋友家看。 莫恁啊，做隻人，就不能不能看，哎喲。莫做恁大志做人，哎喲。 該朋友又恁壞吼，佢吼。 朋友又毋係壞，朋友又忠直啊，supaya phet lin呢，你毋會浪費分人看，我毋會笑你啊。莫講人壞，因為自家做salah，自家ngaku aja。Ya。 哦。 人較真，自家愛學起來，莫罵人壞了。你甲朋友要道歉，對毋住朋友一樣。 𠊎會甲佢道歉，恁知啊，恁多罪，𠊎毋會答受。哎，打電話分佢咯。 你甲朋友道歉。 哎，無來片啊，你做咩會喊佢道歉做咩？做咩佢講羅海平寄分个40條，啊，會有40條，佢買東西40條。 道歉，還袂喊朋友甲你道歉，乖个，朋友有salah，該个會喊你。呀？該朋友先甲大哥，𠊎甲你講啊。 有大哥啊？ 係啊，剛剛擺來个，朋友誒。 啊，無叫你講，誒，佢講，𠊎毋係做嘛，就驚咩，𠊎毋係嘛。你無罵，你罵到𠊎擺來時，你罵到𠊎婆啊，該你會點發啊？ 你講𠊎啊，那麼不必看， 你莫掉你个阿妹，你毋做得開嘴掉你个阿妹，因為你做隻番婆人毋好啊。對啊，係你做來齋个就罵掉，因為你做番婆人，你無嘴有个掉麼你啊？ 嗯，那麼你做狗啊？ 做狗咩？無，你咩禽獸，你人類。 佢講𠊎不能，不能，𠊎毋係不能，𠊎不能。 因為你udah不理了，分人知道ya udah你terima aja，莫buat啊，terima kenyataan。 小麗，𠊎，佢學一啲，佢應該知，學一啲。 佢學了，𠊎聽𠊎知，𠊎乜學了，𠊎係無啦，𠊎都無罵你，phet lin莫分人看，恁樣个啦，記得無？ 你無了，該羅海平嘛，啊，該羅海平看嘛。 所以該係講你袂無教導𠊎，你無分人看了啊，恁𠊎生死你了。嗯。啊，該毋係恁好个東西啊，不再分人看，不能分人看了啊，該毋係恁好个。 係嘛？ 分人笑你，你係笑你，無人就笑你啊，你哈。 我也係，我有按摩你有咯，應該會看你个基本白沙看，我有按摩。 啊，故所以自家做人，自家愛相信个人，自家樣好，乜分佢看。像𠊎所流行，啊，你都毋怕分𠊎看，該𠊎一天𠊎都無害你。啊，做麼个每日看咯，你無問𠊎啊，該𠊎無閒咯。啊，朋友又打電話喲。打來，朋友打電話。哦，無朋友，你係忒飽了，我無有打。 講啊，無講了，該不能罵。 無，無罵个，無罵个，朋友先下拜來哦，毋得咯。你罵个，你罵我个喲。 師傅，師傅，你知啊，該三年前講佢不分該來賓看个呀。今年生生大隻，tapi做過嚟，今年最新大隻啊。 好了，莫笑你了，好了，好了，莫笑你了，好了。 毋係，𠊎做麼講你聽，老腳子公安排，今年最啊。 你這，哦，無， 好了，你莫講了。 好了，好了，莫講了。 OK，OK，𠊎講你聽，今年最老腳子公安排，𠊎好了。 朋友，你該頭先朋友，頭先，minta maaf。 啊，頭先你講壞，𠊎分你看，呀，𠊎分𠊎mantan看啊。不要，你驚咩？ 係啊，你驚哦，你啊。 你莫問，你莫問佢。 Lohai Phin毋愛你話佢講啊。 佢愛小林天嘛。阮小林天正去啊，乜同佢講，有知个。 人哋小林天啊，難道睇到？人哋分小林天半半去。 馬上Lohai Phin啦。分小林天正去啊，佢喊佢喊細，小林天細樣誒。 Maaf ya, kawan。你在講麼个？好了，莫想恁多了。 Lohai Phin毋愛你好了，毋愛啊，佢也空空了，講不一樣啊，佢也， 你下Lohai Phin毋愛，你下Lohai Phin毋愛，你也還有買啥小愛你誒？ 係嘛？你 啊？𠊎啊？ 係嘛？你真真一啲哦，你的哦，分明的耶，那小小的哦，你以為你看你？ 係嘛？係嘛？你講。 哦，係係係，有影，錯錯錯錯錯。 係啊，Lohai Phin先毋講，毋好意思講佢嘛，有人講啊。啊，頭頭下佢講佢毋愛𠊎，過了你去聽哦，你講𠊎佢有佢講，又講佢買了新冠病了救了嘛。啊，我又愛講，頭頭下你講你毋愛𠊎，做麼个分人个哦。不，你講你愛討你講，𠊎又講你愛𠊎哦，什麼意思呢？ 哎喲，朋友，𠊎會掉腳啊，朋友。Jadi恁樣啦哈。Jadi該下𠊎打電分有妹人先，兩班人解講，係無啦？該𠊎問有妹人還有想𠊎無，係講有妹人還係往擺還有想𠊎，係𠊎會過想過有妹人呢，好呀。 有妹人係啊。這Lohai Phin，佢講佢毋愛了，佢講你講，毋係， 係講該Lohai Phin，係講還愛你了，𠊎愛過想哦，𠊎尋有妹人啊呀。 佢有無人啊嘛，啥無人？ 因為有妹人了，因為有妹人了，有个恁愛𠊎兜啊。 啊，佢愛邊講？ 來，𠊎甲你講。 Lohai Phin講？ 因為這，𠊎甲你講，這因為有妹人了，有个恁愛𠊎兜。𠊎分你看看有妹人个相啦，等等來。𠊎寄分你看。恁樣。再來，𠊎寄分你。 Lohai Phin講毋愛了，幾多幾啊，幾多心幾，有沒有？幾多幾啊，佢毋愛啊，毋愛啊，佢講毋愛嘛。 𠊎寄分你看，有妹人个相。 Lohai Phin講叫你你嘛，sorry啦。 係啊。 Lohai Phin講叫你你啊，拍拍妹到咯，你講。 應該有妹人个相在位高啲哦。再來，再來，再來。講麼啊？尋毋到？你還HP yang還係哦？𠊎甲你講，有妹人去請哦。比Suka又過靚啊，你了。 嗯，Suka，你咪講Suka啊。 Jadi你今日个𠊎細量，𠊎想𠊎好了，加來講个啦，呀。 喂，喂，係啊。喂，啊。 𠊎細量，OK。不空。朋友，朋友，你莫用講个朋友，哎喲，其實袂曉得个朋友。雖然你知道个，永遠打不起个了，假个面目啊，講。人个東西人啊，切曉。撥分佢看，轉下笑就會笑你个。啊？像啊，本來都來自騙下个鐳，又講个佢轉下笑又騙个鐳。也係淒涼。其實一隻人係恁淒涼啊，佢腳佢也無看斷个，佢腳分摩托撞斷个一截啊，擺啊擺行路用个夾腳。Ya kan？老實講，有人了，改个用个那扎扎个人擺腳个鐳个，無便宜，迄个無啥啦，嘛就識得用个鐳。毋係識得空空點點，也係練練字字，apalagi老人家个鐳那一片。像啊，你兜後生人啊，這裡部分呢，你兜啥有做个，有手有腳都買騙騙个番婆人个鐳，你真正死个樣个，無騙你。那無意思，愛像愛說你方啊，做事。像該係佢本來改个，無騙你，佢鐳完全笑啊，𠊎妹啊！佢講愛買毛筆分𠊎了，愛買目鏡了，愛買金了，頭那來給你。係𠊎騙你，你又買名，係你，無，你鐳送你來。啊，送个來，加上你愛用个買嘛，該你跟有，恁衰過你做事。𠊎老弟恁講𠊎聽，𠊎三公分𠊎老弟，𠊎老弟恁忙个，啊，不要那樣，基本个，𠊎老弟上。𠊎老弟驚𠊎騙佢鐳啊，𠊎三公來，𠊎老弟恁忙个，用个是恁衰過用無，哎，無那，𠊎嘛那曉，沒有。 我想那方面講哦。該樣講講無騙个鐳好，再過 个。啊，係啊。 係，係，知道，係，高級个真正个叫好，樣係騙个鐳又無。再過有罪啊。 啊，恁个老弟啊。還袂 相信。那麼了解，那樣个啱啱有罪啊。係真正个叫怕，騙个鐳又無，再過个。 啊，恁个老弟，佢很驚愛騙个鐳啊，嘛，恁个小騙人个鐳。毋係吹乾啊，人講，該樣擺啊擺啊，騙个鐳。𠊎兜儕兄弟姊妹啊，有良心个人啊，𠊎兜兄弟姊妹啊，食了飽都無騙人个鐳，真正做來个鐳。啊，𠊎老弟你這樣，𠊎分你看啊，𠊎分你看𠊎老弟啊，𠊎老弟真有身高啊。啊，對啊，恁樣𠊎老弟，你看𠊎小心哦。啊，恁樣𠊎老弟，你這親啊親親个老弟哦，你搞哦嘛。啊，你們這佛心是上過禮拜日嘛，𠊎跟你講，你是看過禮拜日，你是上過禮拜日咯。𠊎三公分𠊎老弟哦。佢講𠊎老弟聽，講佢買毛筆分𠊎，哎，買分𠊎買到，哎喲，叫人害喲，到點哦，到時間轉啊，再講，嗯，你莫不能哦。啊，腳會開个，講麼子？啊，你水呢，洗到會開無線，你該樣搞哦。開那腳咩，開無線。老阿姐講，結局看了就知，也係治療分無了。結局啊，了分該樣个重斷，斷那個無到啊，你係行路都跛腳。台灣安分你行外看，你前來一日做人毋知多鈍，差差了，你會本來都會來再騙，騙佢講解釋條件，點知啊，上來也係人，莫愛你行一個，哎呀，你無本事做麼个？啊，總你還係愛賣無水本个，嗯，你還是啊。 那麼了解，那樣个硬硬人，有罪啊，還真正愛用吧，還騙了了又無再講你。 啊，這種啊，老弟。哎，想不到太白目了。哦，老太水母。哎，搞坏坏。生啊，撩人个心無撩落去，撩落去是係樣个喏吼。你自家講話佢樣，你會激到佢，你無意思个會忒个。你會發狂發忒無个。你用撩佢，你撩撩佢傷心个樣，你自家講話佢，你會害到佢哦，你很臭啊，你辦好个。你个想啊，人了尾啊，氣氛个，哎呀，我不能。哎呀，係咪哦？分你，分你，分你，你想你人中尾尾來分你。哎呀，氣氛个啦。啊，毋愛去救呢。恁多想要救呢哦，了啥？ Jangan tunjukin fotonya. Nanti keluarga. Nanti keluarga.Abis ke siang ke ke pun ai beo. Nah. 每日愛記先來記袂到个，哎喲。師傅，哎，cantik juga.Kenyan memang cantik kawan. 𠊎開電分你，𠊎分開電分你看𠊎面啦。Mungkin 你都曉識𠊎喲。𠊎分該講 boy 你 dong.𠊎用 kamera。你看𠊎人呢。啊，你都曉看𠊎人。咩你吂醒𠊎咩？你醒𠊎嘛。啊。 哎嘛，吂吂醒，吂醒吂醒𠊎看電視。你做麼个要送禮吧？ 無無送禮呗。哦。嗯。咩你轉車愛𠊎嘛？係講轉車講咩，𠊎𠊎分錢過啊。 愛吧。誒，愛接咪？不能看。 哦，係，有做，誒，有做，有做。 你有送價格了對吧？ 無送價格了。 做麼个有價格？會六到你講買呢？ 你啊，買價格佢會恁強，會六啊，佢講買，分搞到價格毋認識啊，恁足夠啊。 嗯，對，你愛袂使看電視，愛看，愛用看啦，用看啦，又袂使叫人愛看啦，應該請大家愛看。 咩你講𠊎講，𠊎你吵起來，無樣衰咧，𠊎也吵啊。 哦，係哦，𠊎都是上點樣啊，你買，運動，運動啊。 都是通通識都叫，誒，你無講𠊎看咯，𠊎先買看咯。 無啊，無啊，無做，無做，謝謝。 咩人生？咩講啊？若衫有洗無洗，會用恁垃圾分哦。 哦，一點點个樣个，毋對哦，有洗，沒有洗啊，沒有洗啊。 沒看到會恁像出腳布分哦。 無，那個上一點點个到。 嗯，沒你換好，若衫恁毋強看到你找到無衫个咩？ 哎呀，那是洗無衫褲，我洗無呀，用那個換。每天講咯。 毋係，你無衫褲，每日衫褲變樣恁垃圾个啦，無洗啊？ 啊，會就拿就洗，沒洗。 呀，翻本個，恁強个呢，有衫褲用做用。 啊，有乜換咯，應該明天嘛。 哦，也毋係換咯，毋係換咯。毋係換咯。 無，愛洗，無愛昨天講嘛。 誒，毋係看恁垃圾啊，又哪樣啊？ 應該貼等，洗無貼等。你有寄信分𠊎？ 啊？ 你寄信分𠊎啊？ 無啊，𠊎無寄信。 做麼个黃天福係若阿君無？ 毋係，𠊎無佮若阿君來个啥？ 做白衫个啊？ 敢毋係阿君个假个？ 誒，假个啊？啊，做咩？誒，我認頭隻，我無買伊若咧。 哎，我有个阿君啊，个人做个啊，我也阿君个。 昨日講个只假妹个，黃天福，啊，這做白衫个啊？ 我个名啊。誒。係哪儕講个，𠊎就知你啊，𠊎是真實愛你啊，哪儕敢講个，佢對哦，𠊎跟你講。 毋知啊，黃天福會，若，佢个有若像。 呀，有啦，莫講恁多是非，莫佮𠊎問哦。 哦，好啊，好啊，無。 該道歉。毋知，毋 知，恁重要。 該道歉，該道歉。 哦，道歉嘛，哎，對毋住。𠊎是嘛，對若，佢个對毋住啊。恁重有若像个。係，你愛𠊎，你都莫講是非分𠊎聽。無時間同𠊎打算哦，毋對𠊎自家問你啊，𠊎犯賤過啊。Jadi你啊，就等於這頭先佢打電話講，誒，這三日定幾多日講，你講𠊎啊，就講，𠊎買橋頭飛機分你，佢老公打電話，頭先咯。 飛機票啊，這個明年。 該有妹人啊，佢打電話分𠊎啊，講係這三日定這幾多日這，你老公打電話分𠊎講，𠊎買橋頭飛機分你講，佢老公打電話分𠊎啊，𠊎搭佢橋頭飛機一趟啊。你相信無啊？ 哎呀。 哎呀。Jadi你有想好𠊎無啦，講啊講啦。嗯？有想好𠊎無啦？ 有，你呢，有想好無？ 哎，𠊎想，有想，𠊎有睡啊，你吵到啦，頭先正經啦，還無想呢。 哦，你講你睡了，你頭先你睡了嗎？ 𠊎睡毋醒，𠊎又想講你啊，阮死。係無啦？哎喲。 你，該你講該有妹人幾多歲个人？ 該有妹人該都21歲。 恁細，大約20歲。 毋怕，樣般定佢靚，係無啦，21歲乜吊得啊。 這個樹下有樹下乜21歲，佮樹下同年呢。 係吧，你有妹人靚，𠊎無騙你。 嗯，靚是靚，靚又沒有用啦，恁樣衰。 當然𠊎無甲先衰啊，daripada恁多衰啊。係無 啦？毋好介意點數。 該𠊎大頭問有無人來，你有無？ 毋係个意思啊，恁樣衰吼。無買球，無買長球。 毋係 Jadi無買長球。 𠊎問你，你係合𠊎甲有麼人啊？都係甲你係甲有麼人，𠊎今日全包啊。 有麼人輸，因為輸有輸下个。 𠊎毋係講你聽啊，𠊎連小三个人一上來再愛𠊎。 該輸下，盡愛你，盡輸甲你，輸下，輸下𠊎先。 哦，jadi你愛𠊎甲輸下啊？ 甲輸下做朋友，毋會當買，毋會當買。丟生个了，又還買。丟還是个，个本書下了，讀了，讀了你做你个，送了了，白白了呢。哦。个書下个愛，个叫咩啦？你講。 講，哎呀，愛處理啊，年代现在啊。愛做細人轉啊，在个尋鐳啊。 做麼事你去做啊？辦公室，會暗暗。 愛做細人轉，你看𠊎落地了沒有了？落地了。藍色落地了沒？你看。哎喲，尋鐳無恁安樂哦，大哥。你尋無鐳來分你都問爛你屁股，你慢慢个點起碼來看。自家尋鐳啊，尋鐳會死啊，毋了難做，一身八苦。每朝晨早早，好愛甲人家做事，係啊。早早，一般个都點點滴滴，爛死苦來供人，你還點滴無？𠊎來看，你無分若爸若姆，若媽你分佢啊，若爸你分佢啊。啊，仰會對你強，哈？你分該个爛死人呢，確實，該个爛死大那片，你都忍啦嘛，你死个呀，𠊎跟你講。啊，像个仰个樣啊，像个酒安啊，不醉不能看那个买用路里去啊，哆啦A夢啊。 係吧？ 啊？ 路里去个魔力酒，該 毋係魔力酒，該毋係魔力酒，該你啲牙到哪啥，我該都還無牙到你啊，你啲哦。你都仰好看到佢嘴，啊，你都寄鐳分佢，你爸都愛到佢。啊，像个老海，啊，像个老海片係啊，佢講，誒，sayang，分𠊎看難啊，啊，你又會寄分你難看。轉下手機把寄出來。 佢呢，𠊎飛到个本人呢，𠊎个飛看。 啊，轉下手。 佢講愛有意，愛意思，佢愛寄。 啊，轉下手，你想佢有講本人看咯。該毋係，你家己肥頭哥啦，佢毋係偷講你个，你家己肥頭哥啦。佢人 哦，我來分佢看，佢講佢看啊，呀，所以哦，來去，來去啊，一直對我sayang，來去，一年半个看，兩个年頭啊，一年半个看，啊。來看來啊，哎喲，分佢看。 你分Sonny Huang看，Sonny Huang會害你嗎？無害你kan？ 毋會，係吧？ 啊，像你下你會分Sonny Huang看嘛？像你啊，你會分Sonny Huang看。啊，Sonny Huang會害你嗎？Pasti毋會害你啊。因為Sonny Huang佢都毋會害你呢，你呢？你分你都馬，你都妖怪，佢才害你吧？佢會笑你，你吧？你 係硬嘛？誒，撥出去吧，還用電，撥出去。 你都麼个人，佢看到你東西，佢都撿起來，落个相，該佢害你咯，啊，該佢暗占你咯，愛騙人鐳咯。 嘿。 你都恁啊，都人人要想，你先恁多歲哇，48歲，你袂要想。你下个人，你慢慢好相信啊。你下个人慢慢好相信，你好相信人个無用啊。 對吧？ 你那些牙無變，你搞毋正，你還會分人騙，你還看到。你還該電腦，該那個搞个都電電機機个，都他講你會啊，你的娘你還會分人家騙。你聽𠊎講，你聽啊，你還電電機機个，該都人講會假个了。那个都眼白了，伢女的還袂个分个多少錢，你看人家。啊，所以你很搞不懂个，電電機機人講是非的，伢女你sepjang來啊，分个多少便宜啊？你看人家。哎，𠊎所你話那高吧你啊，你一腳斷啊尋鐳無安樂，一腳又斷得啊，你多難尋鐳做。 尋鐳差吧？ 啊？ 尋鐳差吧？斷腳斷腳，干嘛是好你這个？斷腳。啊，腳有斷，係，馬上講一遍。你還講過你聽，你無有，𠊎講過你聽，你無有啊？本地人有啊，本地人有。第一，你腳斷係尋鐳恁難，人人幫幫。就一直係，不然頭家嘛，啊，你無有，𠊎看，𠊎無看你腳。 你个腳啊，可以退一隻，退一隻。 𠊎無看你腳，你無有，𠊎看。 好啊，好啊。 𠊎每日看你个腳，𠊎話你，你聽得見？你腳斷啊，尋鐳恁辛苦，免恁勞，每朝晨早早行去無fit地尋鐳。尋到鐳，免你个單儕用，你本來都來在無也無在都鬼騙。你去了又買。 但是講白，講白，愛救要講白啊，一點點个愛食，食，慢慢食。 該安到下該兩个往擺，甲本你錢無價值，你但你分佢騙啊，分十條鐳啊，你係點雞毛的來啊？有講往擺，然後呢，往擺，既然肯肯，你還分人騙了分幾十條啊？你把到尋鐳安安落啊，你無分若爸若姆？還有一隻天理啊！ 你把分人呢，分人求人呢，會求人。 你莫講求人啊，𠊎講幾年个生死啊，該𠊎也啉水呢啊。你把𠊎毋知啊，佢兜啥好笑分𠊎聽啊。你毋係知麼儕講，𠊎話你，你愛曉得，莫用硬啊，賺鐳無恁樂，你隻腳擺啊擺个賺鐳，你兜來在了，你聽真真了。蘭溪哥，聽佢講一部分呢。你兜番婆人恁冤枉啊，台灣人尋鐳啊，毋好騙了啊，死得無啥啦嘛啦，敢死千家啊，𠊎甲你講。聽真真，呀，過來你兜老人啊，這去賺鐳啊，這無恁樂啊，你兜愛賺愛鐳啊，去尋佢啊，幾百年，毋好在那裡供人啊，聽真真。呀，你去哦，毋甘願你對𠊎說你話啊，呀，你去看𠊎腳尖了，反正。啊，像恁樣腳擺啊擺，你騙佢，你識落街無？無就破啊，看識不得，你可能人就到冤枉。啊，係𠊎騙佢，你無恁多分𠊎騙啊，愛買無fit分𠊎，𠊎毋愛，𠊎還有手有腳，𠊎毋會講𠊎愛騙人个鐳，各位。若鐳你生下來那，才講，莫講，愛買無fit，愛買目鏡，愛買金，你麼意思？𠊎說你好恁樣做啊，你聽真真。你啊，還𠊎說你好恁樣做了，衰人了啊，啊，該人毋怕你分𠊎，呀。𠊎算你講還有手有腳，但𠊎還曉去尋。尋多尋少，𠊎生死𠊎無害到人啊。像人个腳一樣棒棒啊，他人一騙佢鐳，人幫你死了，你毋曉落街嘛，然後騙你，你會有罪嘛，你死了讓他腳鐳啊，有啥啦嘛，他你把啦。但𠊎敢，𠊎這九百年的，還你有想呢，你莫打電話，𠊎毋會看見面。你命啊，買啥，𠊎敢講。𠊎看到你一隻妹，隻番婆人恁淒涼，腳踏个老公屋妹你，細貨都妹甲你窮下，你麼意思？ 你啊，你幹嘛在講妹个laptop買？ 𠊎買你laptop，𠊎老婆新聞用啊，𠊎講你聽啊，你分明哦。 个laptop啊？ 毋係，那𠊎甲你談天啊，lap lap lap lap買在。 哦，報新聞啊。𠊎講過，你老婆新聞用啊，你聽毋識啦。 哦，我等你來，來講一講。 聽真真呢，你當然啊。你台灣、香港个阿姐，阮尋鐳店面online，毋好講哎喲，佢就係騙人鐳啊！該个影相影，人能分你看YouTube面出來笑你个，你慢慢就知愛面啊！像你老係騙人，你咩人啊？你用小力的，用 你愛佢，愛佢嘛，不一看咯，第一，按个妹啊，老係。 哦，故所以佢會得到了十多个病啊，啊，佢才有罪哦。才有罪哦。啊，樣樣死啊，得到了十多个病啊，你話難醫啊，一生人都苦啊。你才無隻感冒啊？啊，你做一隻因果啊，pasti ada membalaskannya。你被騙你个番婆人个鐳个，人人望望个啦，pasti你个就一隻karma分你定啊，你聽認真，你个前世吂。因為你食人个血汗錢嘛騙佢鐳，pasti有karma你都聽認真。吂兜个karma，pasti membalaskannya。這鐳你也毋使想，你施捨分佢食，你無想，你無哪想。施捨，施這个人啊，施分佢。你莫講啊，你騙人越多，騙人越多，該你个愛。你个愛寄分佢，你會供。啊，你施分佢了。你ikhlaskan啊。Yang penting天分你平安就好啊。有錢食，有做鐳，做到鐳無法分人供了，那毋通啊。做事分人啊，每日做做，好日做。聽識無？𠊎講个，你有聽無？頭先那個啊。 有，有，有。 因為東風聽西風走，東風聽到西風个話，有用啊。係無啦？𠊎所以講啦，莫啊，寄鐳寄个電子人騙錯个，人得死啊！𠊎做个壞事，上講無辦法，本人你个電子啊。你吂定啊，天啊，鼓聲你聽哦。像恁樣个啦，三公無半價啦。啊，心累啊，你把它安樂啊。燒个這都喊戲票啊，人家啊，真該真个戲票，你看啊，那那。 啊，真該哦，啊，你小心人來帶燒嘛啦。 要麼就有看到麼兩百票啊啦。 哦，帶燒嘛啦。 你把到安安樂啊，誒，累啊累，幾百啊累，又少又叫做誒，慢慢搞眼个事誒。誒，無啦，安人累都做个啊。叫𠊎兜番婆人个鐳，半日無笑容，又講愛个，不再分佢看，不得再分佢看，喊佢不能，不得能又會笑你个。像你朋友就你乜乜人，你乜狗，你還笑你人。你雖然老人，你乜小心，你乜了所寫的笑你人，你無用。當中也不會罵。你朋友就係，麼个講不能，人家講你聽了，講你叫你安慰哦。哦， 係無啦。 哦，樣哦，啊。 你騙人，𠊎聽到你反駁，𠊎都毋會信你，𠊎毋識到你，𠊎就笑你。 哎，毋會不了，毋會不了，𠊎意思講，呀，𠊎意思講，你有認識到人，𠊎毋會不分人看了，毋會不分老弟看了，老弟應該不分老弟看，無看誒，真正寄分人看咧。 該下个鬧我，你該个又放个media上線分你看嘛？ 啊？ 你研究个上學都該放到，該个又毋係分人看嘛？你又毋係意思啊？你恁樣想分佢檢到啊，佢放啊那，該个笑你你又寄出來分人看啊，樣啊？啊？ 哎喲哈，佢講佢係嘛？ 頭先你有無聽朋友啊，佢个笑你哦，你有聽到無？ 哦，佢个小愛不係朋友就哈，安排。 你分若爸若姆看到，分若姊妹看到，你就會笑你無啦？ 朋友就啊。 那，你也去分若姊妹看。 我有安排朋友就，哎，分來salah買个，佢買salah。 若爸若姆看到，講，哎，那妹會啊，講，哎，會安啊，會安康，安難分人看啊。你个笑你有若爸無啦？啊，笑你人家兄弟姊妹哦，你个笑你很怕哦，笑你人家不看到人啊。當然啊，我也用電視機，機能不能看啊？人家咩都係笑你嘛。啊？Apalagi做隻來自人，个嘴寄出分人看，个全世界都有看。若爸乜有佢電話，若媽乜有佢電話，若老妹也有佢電話。哎，那這位有人不看个咩啊？你也小禮嘛呢？啊？你个東西啊，這最sensitive个東西啊，這你毋做得你media sosial你揚分人看，video看，你完全毋好啊。你莫恁硬，做人莫分人笑啊。你知啊？Anto人terjadi masalah media sosial，哎，莫分人看，哇，強啊，恁靚無大無強無，哎，落嘴分人看哦。呀，你咪大錢哦，落到哈，一下斷錢，哪个想你那邊出去哇？啊，上帝天都喊我狗，毋係人類啊，狗類啦。啊，像你還沒趕緊大錢，哎呀，我再分人看啊，啊，你都那六位來吧。該俺就下斷錢啊，該俺就下趕緊，該下俺就下趕緊斷錢啊，啊，該俺上帝基本看啥看嘛，你小禮哇， 啊。對啊，無無無無。哦。 那最你想愛看你等啊。哼。哎喲。𠊎無恁𠊎哦，𠊎爸用𠊎哦，kawan。𠊎有天都有地，有阿爸有阿姆來先。自家搞media sosial搞真耐，無用搞到電視，能也不分人看。該有麼意思呢？還蠻看好就恁好，樣呢？ 無，我本來係蘋果。 有得你睡無？𠊎緊講，緊喝。 無啦，無啦，無啦，聽你講，聽你講。哎，別人無用啦，我也不改。喊到買一條彈琴分牛聽啊！你聽識啦，彈琴分牛聽啊？你聽識無啊？往擺老人家講个，用破家子个，莫用个岩擔子啊。係用个岩擔子个，該鐳个一股燈个時限啊。係講用个破家子个，破啊个，該鐳个毋會分佢傳轉來。係用个岩擔子、電子子个，永久都無意義啊。你聽識同𠊎講个話，恁樣來想个。 哦。 係用到岩擔呢，用个用電子子呢，恁多身家个也無用。啊，apalagi你大地方你曉出个人，台灣个，台灣个用个kemajuan teknologi恁恐怖，个人追求出，人家出格都出到緊，真無用硬硬。啊，曉出格，曉出大地方，看到人，看到人類兩班人自家出來學，到尾个腦屎會恁差，到尾還會落个南瓜，還要比个山肚个山猴啊，樣啊，毋知小禮啊，樣啊。个山猴咧，毋知小禮啊。就曉出大地方，人咧最無得个腦屎IQ咧，出來高了哇，講話還係真無用硬啊。啊，安到出大地方，該个人哦，無落个野生動物硬硬，个野生動物佢會變真个都無用硬硬。係無啦？啊，無落做到一隻人落少數民族，有个少數民族，你識聽過少數民族？你聽識無有少數民族，你這下無有該樣个啊，該無開化个人啊。 哦。 啊，無開化人佢切毋知小禮啊，佢再分人看佢咩毋知小禮。啊，該都喊無少數民族，無開化。但你曉出到大地方，但你腦屎，你去到運呢，啊，apalagi你做飯店呢，聽你都跟你都哩哩該該，但你腦屎最無，你都會講啊，你都莫隔離到人个肥料過來分人分人看你係硬。𠊎講你這句話，你試著會後悔哦。 佢喊𠊎分佢看，敢到一起。 我變。 𠊎毋係講假了，該朋友就害𠊎，講無朋友，朋友就是， 你朋友就害你。你毋好講人害你啊，講起講轉，就係你自家人呢。 毋係知，該知个朋友就講佢知嘛，佢激你嘛。 你知啊，你毋好講，哦，這隻人害你，哦，該隻人害你，哦，這隻人害你，該隻，該還無你个乜都來个生死了，該還無你个手指都斷，你个目珠斷，你分明啊。毋好講，哦，這隻人害𠊎，哦，該隻人害𠊎。係你無恁樣个事情，人兩半條講你。你喊你無恁樣做，人講你咩？𠊎說你好無恁樣做，哪儕講𠊎？講𠊎一落無？講壞𠊎無？啊？講𠊎吊便當个時，不了無半類了了啊？講𠊎吊人个，無放態度，無錯得了啊？你講𠊎講一落無啊？𠊎有恁樣做無啊？ 佢等講个，講个講个，佢等講緊別講个。𠊎無恁樣做啊，這你講到死都講𠊎毋落啊，𠊎同你講。Justru人啊，這無有恁樣做啊。你喊𠊎無恁樣做，你講𠊎，𠊎就毋會痛，𠊎都無恁樣做个人啊。該主啊，你𠊎有恁樣做，𠊎樣就痛咯。抄個溫。Jadi你喊𠊎無恁樣做，𠊎天天你兜儕相吵个，你都會有用啊？啊，你兜講壞𠊎，𠊎佮你兜儕相吵，樣有用个咩？𠊎鴨子聽雷啊！你知鴨子聽雷無？你聽識尾無？鴨子聽雷，你聽識尾無？你知鴨子聽雷講麼个無？ 聽識，聽識。 聽識啊？啊，講佢聽，該鴨子啊，該雷公爺叫樣啊，該鴨子無聽个話，係嘛？鴨子聽雷啊，你知無？好啦，你睡目啦，OK啦，啊，時間到了。 𠊎無睡目啊，𠊎想睡。 我們已經笑咗。 到了，到了，到了，差不多睡。 有的，今日有啊。 哦，你好啊，啊，你睡了，你睡了，好的。 哎呀呀，好， 拜拜。拜 拜。Bocah nakal ini sudah jadi kepala. 好，kawan。還用講話啦？感謝你兜人恁有心，看𠊎啦。𠊎也睡了哦，做事轉還吂有上堂去看啊。哦，無試著有一日，該時間真遽到。OK啦呀，拜拜。